ၶဝ်တေပွႆႇၶိင်ႇငၢႆၵၼ်လႄႈ။ တႄႉ ပႃးပႃး ႁူႉဝႆႉလီ ၶႃႈၼႃႈ ႁူႉဝႆႉ။ ၸဝ်ႈၽြႃး ၼႆႉ ၼႃႈဝႃးယဝ်ႉ ဝႆႉၼႂ်းမင်ႇၵလႃႇ ၵေႃႈ ၵုသူဝ်ႇလူင် ဢႃႇၸေႇ။ ပေႃးၵၼ်ၼႃႇ။ ဝႆႉမႃး ၵႄႈ ၶိုၼ်ႈၼိူဝ်ၽြႃး ၵွႆး ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈ ၵုသူဝ်ႇ ႁူႉသၢင်ႈ ၵုသူဝ်ႇ ႁူႉသၢင်ႈ ၼၼ်ႉၼႆႉ သင် တီႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၵေႃႈလႆႈ ၵုသူဝ်ႇ ႁူႉသၢင်ႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၶဝ် ၵူႈဝၢၼ်ႈၵူႈမိူင်း တီႈၸမ်တီႈၵႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းထႆး ယၢၼ်ႇၵုင်ႇ ၼႆႉမီး ၽိင်ႈငိၼ်း ၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁႅၼ်း ပွႆႇတိူဝ်ႉ ႁူမ်ႇတူမ်ႈ ပႂ်ႉႁပ်ႉတွၼ်ႈ လွႆးလွႆး သေၵမ်း လူၺ်ႈတီႈၶႃႈ။